Ole dadinggu, takala da ate, bata piana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wewewa. Toma nda tarenge poni li'i Morinda, Yesu Kristu, mai nda kata sembayang, kata dengi patulu panggata, awali tara Nyau Amatua. Mai nda kata sembayang. Marada ka aro matamu, o Ala Morima, a nina sorgadana, amanawara kaluluwa mangga. Orona, naluonge ba mutulu gata mangga, ba pulolo dengangga ma, ba mapakako we ne toleka ma, iya bu ata, iya bu ata. Mapamalangi domo ana rapa ne baina ne, Mori, kamarenge nggowe li'imu, mono ngaramu lunggu lima. Tulu mangga, waini Nyaumu Amatua, ngga inamu ne li'imu, li'imu parenge ma. Kama bonda lako ate dana ma, mono kama rawi ko, kama pakako kowe tilu toleka ma, iya bu ata, iya bu ata. O Ala Morima nina sorgadana, wa up mandi sala bokala paraima. Oro ngarana Morima, romba Yesu Kristu, kan Yesu tatoka. Amin. Baku ole dadinggu, li'i na Miori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat. Judulna, lunggu ina, bou toleka, maka bou kamate we. Tadeke wa'i wali surata kaduadana pa'ama Rasul Paulus aaro mbarada ata karetena ne'e Korintus. Kawuku a 2, mata a 12, dukini mata a 17. Na pakananruna ne bina we ne'e, mata a 15, dukini mata a 16. Lunggu ina li'i na Morinda. Orona aro mbara Ala, ne yamme ne bou mbangi awalina mbara Karitu, tiluda ida ata alengana pasouba, mono tiluda ida aliloko. Tutuda ida amuri aliloko, ne yamme bou kamate angindi wama pamate denga. Taka tutuda ida aulu asouba, ne yamme bou toleka angindi wama patoleka denga. Baku ole dadinggu ngarakua, ba wa'iku ata apabaka, apalolonge mono apanunganda oro inda tenada parawinda, peinda inda ke? Tadeimba ngarakua we, wainge radaka ate, mono tapamalangi we, maka batambutu ate wanda, tambani wanda, banda tadeimba ke. Ata karetena nina Korintusa, ni kaindi papaingu angada, atanda tindina. Ateki we, papalewa dama wali Yerusalem idange. Na Rasul Paulus nda nina Korintusa, anggobani mono akaneina wa ida ata. Rasul Paulus namanungge ne li'i bia palengana papatana mono padeimbada ata karetena ne'e Korintusa, ba li'i bia we mono ate takana we. Oro ba namanungge nge, na Rasul Paulus, na pawesi nge, aaro mbarada ata alengana pasouba, ba wewarana we bou mbangi toleka. Taka inda ina ki we, ida mbarada ata nda deimba we ne li'i bia. Paulus wewarana we bou kamate idawi. Baku ole dadinggu, pei wainda, bata wopa we, mono bata deimba ne li'i Miori, batilu kangutukonda, mono batilu kananukonda, peinda? Wa'i wade ata, nambeiki donge, tanda mono renge we, neme pamalena ate denga, mono aina kaina papangedadanana, pambei atena, adekuna pambeina. Baku ole dadinggu, bata ata apawai, apadeku, amanawarani mono apaakani Miori, badeku konge, tadeimba ndeta ate ngarakua pateki li'i bia na Miori. Orona ne li'i bia na Miori nyadowe akondro nge, akondro nda aro nge ne toleka ate takana, toleka manumara. Lango koko ne li'i bia na Miori kana pabaka ko, mono kana mareti kawe, enga nge bata deimba radaka ate. Orona ne li'i bia na Miori ba nyadowe akoro nggoluwanda, ka enga nge bata pakako we ne toleka pasingira denga mono toleka ate taka. Amin. Mai nda kata sambayang. Mapamalangi nggowe manawaramu, o Mori, orona yama ngga kolonga, mamarenge nggowe ne li'i bia mu ne beina ne'e. Tulu ma waini Nyaumu Amatua, ngga ina kama bonda la ate dana ma, iya ata, iya ata. Kama pakako kowe tilu toleka ma, iya bu ata, iya bu ata, panggengge nyange douma wili wa'i ma, ngga ina mu ne li'i mu kanya kowe pabilu mama i. Lima nggo Ama, renge kama kabaya ma, oro ngarana Morima, Yesu Kristu, mapenenge kambaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'i na Miori parengenda ne lodo. Nda bula kange, like we, subscribe, mono pangindi ge, aratu nge mbara ole dadi dawadeka. Oro ainana, baku ole dadinggu, dadana kaibana, mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, bata tilura nge, bata talara nge ne li'i na Miori, romba Yesu Kristu. Amin. Maringina.